Uhe ne ọ wia, uhe ne ọ wia. Uhe ge, igbe agia ne ọ gho, uhe wia, uhe ne ọ wia. Ashawo. Igho ọga gbuẹ yọ, igho ọga gbuẹ yọ, igho ọga gbuẹ yọ. Igho ọga gbuẹ yọ. Vbene u gbe ashawo sẹ vbe Europe, igho ọga na gbuẹ yọ. Igho ọga na gbuẹ yọ. Ebo ma lalọ ghuẹ, ebo ma lalọ ghuẹ ne u hoho a. Ebo ma lalọ ghuẹ. Ebo ma lalọ ghuẹ ne u sunu wu. Ebo ma lalọ ghuẹ, igbe agia ne ọ gho. A si wẹlẹwẹlẹ, a si wẹlẹwẹlẹ. Ku uwẹ kere ne iyuẹ ne uwa sunu wu ne ogun gbe iyuẹ ya ga. Wa gbẹ o. Ne ogun gbe iyuẹ. Ogun ọ gbe iyuẹ, ogun ọ gbe iyuẹ ne uwẹ rre gọni, iyuẹ ne ọ rre gọni, ogun ọ gbe iyuẹ. Ogun ọ gbe iyuẹ ne ọ rre gọni. Ogun ọ gbe iyuẹ ne ọ rre gọni. Iyuẹ ne ọ wu di ugu jẹ, ogun ọ jẹ, ogun ọ gbe ya gbo. Ogun ọ gbe iyuẹ ne ọ rre gọ. Ashawo, uhe ne ọ wia. Uhe ne ọ wia ne egbe mu, ne egbe mu, ọmọ ne family ya ya zigho. Ẹdẹ ne iyuẹ gie wẹ a dia obọ, ẹdẹ ne iran ya wẹ ya zigho. U ma hẹn di khama wẹ, ẹdẹ ne iyuẹ gie wẹ a dia obọ, ẹdẹ ne iran ya wẹ ya zigho. De yan, e family wẹ iran ne ọkpa ne iran khian yu ẹgbẹre. Rhie igho rre, rhie igho rre iran nọ wẹ re. Rhie igho rre, rhie igho rre, e family wẹ nọ wẹ ne u sunu wu. Wa gbe igbe agia ne ọ ma, ashawo nọ ma, uhe ne ọ wia. Okhuo ne ọ hoho a, u na mwẹ ebo owa, u na friend igho ọga, u na friend, u na friend four friend. Wa gbe o, ne u sunu wu, ne u sunu wu. Uhe ne ọ wia, uhe ne ge, igbe agia ne ọ gho, blishi blishi, ne ekhue mu, e blishi blishi, mu ọghuẹ rre ne u gu mwẹ lalọ, mu ọghuẹ rre ne u lalọ, u gha khian, u gha kpikọ khian, akpikọ wẹ i fian yo, ọ i fian yo, igho ọga, igho ọga, akpikọ wẹ i fian yo he, wa hoho a. Uhe ne ọ wia, ghe ọmọ yi ẹ. Vbọzẹ ne u na lu cream wẹ, vbọzẹ wẹ na lu cream nu, cream wẹ advertise ni, vbọzẹ ne u na lu ẹre. Vbọzẹ ne u na lu cream wẹ, cream dan, cream dan mu khian. Vbọzẹ ne u na lu cream wẹ, igbe agia. Igbe agia ne ọ gho, a si wẹlẹwẹlẹ, a si kpọlọkọtọ. Uhe ne ge, uhe ne ọ wia, uhe ne ọ wia. Ovbi ẹsuẹn a miẹn uwa, ovbi ẹsuẹn a miẹn uwa. Ya ghẹ nian, uhunmwu ne ọ gbe family. Uhunmwu ne ọ gberra, uhunmwu ne ọ gberra, uhunmwu ne ọ gberra, igbe agia, uhunmwu ne ọ gberra. Ne u ya send igho gie erha, erha na fian wu, erha na fian wu ne erha lẹ emwi wu uwa, erha na fian wu ne ọ lẹ emwi wu uwa, erha na, ne erha su wu uwa agbọn, ne erha lẹ emwi wu uwa, emwi ne ọ ye emwi, emwi ne ọ wu ye ne ọ su wu. Erha vbe ye emwi ofumwegbe. Ne erha lẹ emwi, ọ lẹ emwi, emwi rre uwa. Ogun gberra ya gbo. Felicia, uhe ne ọ wia, Felicia, uhe ne ọ wia, Felicia, uhe ne ọ wia, Felicia, uhe ne ọ gho. Felicia, uhe ne ọ wia. Felicia, uhe ne ọ wia. Uhe ne ọ wia. Uhe ne ọ wia. Uhe ne ọ wia. Uhe ne ọ wia ne ekhue mu. Gu mwẹ vbe live video. Gu mwẹ vbe live video. Uhe ne ọ wia. Ọ wẹ irẹn mwẹ. A hẹn wẹ. A hẹn wẹ. A hẹn wẹ. Ebo wẹ ti wu. Ebo wẹ ti wu, ne ọ ya guọlọ, ne ọ ya lele black. Ebo wẹ ti wu, ne ọ ya lele black, ne u gbe wa gun. Ebo wẹ ti wu, ne ọ lele black ya. Ebo wẹ ti wu, ne ọ lele black ya. Wa gbe wa gun, igbe agia ne ọ ma. U ghi miẹn black nọ, e black nọ rhirhi mu e saga e. Wẹ lele black nian. Snap e black. Wẹ lele black ne u mu ladian, igbe agia. Exactly. Wẹ da gha gbẹn wẹ. U te do ya confuse. Wẹ, e family ma gba khin, ah, e family, wẹ family igbe agia. Mọ khin a lele family, family wẹ rre. Osanobua wẹ ne dan. Wa kan mwẹ kan, wa kan mwẹ kan vbe gọ. Wa sun. Wa sun. Wa kan mwẹ kan vbe gọ. Wa kan mwẹ kan vbe gọ. Ah, do wu ni, do wu wọ, do wu wọ. Wẹ do wu wọ. Mu wẹ rre ni lalọ. Mu emẹ sisi wẹ rre ni lalọ, igbe agia. Mu emẹ sisi wẹ rre ni. Mu rre ni gu mwẹ salọ wẹ yi. Mu rre ni salọ wẹ yi, igbe agia ne u wu. Felicia ashawo, Felicia igbe agia, Felicia igbe agia, Felicia igbe agia, Felicia igbe agia, Felicia igbe, Felicia igbe agia, Felicia igbe agia. Igbe agia ne u wu. Uhe ne ọ wia, uhe ne pọtọpọtọ, a si wẹlẹwẹlẹ, a si pọtọpọtọ. Uhe ne ọ go, uhe ne ọ go, uhe ne ọ go, uhunmwu ne ọ gberra, uhunmwu ne ọ gberra, uhunmwu ne ọ gberra, uhunmwu ne ọ gberra. Felicia lahọ. Okay, let's go there. Let's go there. Let's go there. Uwẹ zuwa nian, unu wẹ yi. E Rita gbuẹ vbe dẹrẹ, u ma debo, ma lele Rita, ma lele Rita wẹ saga, Rita ya kha kherhe gbuẹ zanzan vbe social media na ya tie Morika. Wa, e Rita gbuẹ zanzan social media. Rita ẹsẹ gbuẹ, gbuẹ, gbuẹ na wu. Erha na yo muta. Rita ẹsẹ gbuẹ, gbuẹ, gbuẹ na yo muta. Erha na yo muta. Ọ gbuẹ gberra ladi. Ọ gbuẹ gberra ladi. Rita gbuẹ gbuẹ la, ọ gbuẹ la, ọ ya, Rita sẹ ti wọ na. Rita sẹ ti wa gie erha emwi. Rita sẹ ti gie erha emwi. Rita sẹ ti gie erha emwi. Rita sẹ ti gie erha emwi. Mwẹ fi egbe mwẹ. Mwẹ fi egbe o. Rita wa ti wa gie erha emwi. Can you imagine? Only one saga na wa wu. Iwẹ Rita gie erha emwi, Rita i saga, ọ na gie erha, erha na sun wu. Erha na sun wu. Erha na sun wu. Wa gbe o. Imẹ kia mu he wẹ ni ne gun mẹ guọghọ wẹ, eh. Wẹ ghe black you like. E black you like. E black you like. U na ya gbegbe ya de, u he yere ba. U he yere ba. Uhe Torino. Torino kpekus, Torino kpekus, Torino kpekus. 1 1 euro, 1 1 cent, 1 1 cent. Torino 1 1 cent. Torino 1 1 cent. Black and white, black and white, black and white, black and white, black and white kpekus, black and white kpekus, black and, he can pay you, black and white, mu, black and white kpekus, black and white kpekus. Lare, ya viẹ picture wa ladian. Ya viẹ picture wẹ erha vbe ladian. Viẹ picture wẹ erha vbe ladian. Ya de, ya de, ya. Mu uhe rre ne i lalọ. Mu uhe rre ne i lalọ. I lalọ. Uhe kẹkẹ ni. Uhe kẹkẹ ni. Mu uhe rre. Mu uhe je wẹ a ba rhie rhie rhie. Ya koko wẹ a ba rhie rhie. Mu uhe rre ne i lalọ ne usun wa, yo, yo, wa. Gha gbọn vbe dene na nian. Ebo ma rre, ebo ma bo. Eke ebo ghi winna. U na rhie uhe, u na rhie la vbe ofin. Igho ọga zẹ rhie wẹ gho, rhie wẹ gho, rhie wẹ gho, rhie wẹ gho, rhie wẹ gho. Igho ọga zẹ rhie wẹ gho. Ku wẹ ke ọvbokhan jẹ ẹbọ, wa gba gbegbe ya gie Torino. Ẹ wẹ mu ọvbokhan jẹ ẹbọ na jẹ ẹbọ. Ẹ wẹ mu Vivian na jẹ ẹbọ. Ne usun wu. Ẹ wẹ mu Vivian na jẹ ẹbọ. Ne usun wu. Avbe igbe a gie squad association. Avbe igbe a gie squad association. A wọrre. U ma ya gbegbe ya gie Spain. Igbe a gie ọmọ wa gbọn. Wa sun wu. Ajẹbọ ma ho wẹ. Ajẹbọ ma ho wẹ. Ajẹbọ ma ho wẹ. Ne uwa jẹbọ sun wu. Ajẹbọ ma ho wẹ. Ajẹbọ ma ho wẹ. I think address you go well. Address you go well nian. Address you ya post story ni. Ade nian. Ade nian, ajẹbọ ma ho wẹ. Ebo fe, ege fe da jẹbọ. Ege fe da jẹbọ ne we mu. Ege fe da jẹbọ. Ege fe da jẹbọ. Ege fe da jẹ kpako. Ege fe da jẹbọ. Ege fe da jẹ. E drop ẹ nian, wẹ wa so nian. Wẹ ghe, wẹ call nẹ, wẹ call nẹ, e WhatsApp na call, I can cut it, I can call you back because I drop ẹ, I can drop ẹ, I can drop ẹ, man. Uzuọ, iwẹ tu zuọ, iwẹ tu zuọ, iwẹ tu zuọ. Erha nia, erha ghi rrọọ. Ovbi u khin ude fi agbọn ne ovbi osa. Ude fi agbọn ne ovbi osa. U mwẹ erha, u mwẹ iye, u yin mwẹ wẹ ma. Ude gha gbọn wẹ. Ọ wa rre emwa, wa rre emwa, wa rre emwa. Kie mwẹ wẹ ma ne u gun mwẹ dẹghẹ. Kie mwẹ wẹ ma gun mwẹ dẹghẹ. Kie mwẹ wẹ ma ne u gun mwẹ dẹghẹ, mwẹ wẹ re, mwẹ wẹ re. Mwẹ ye video. Mwẹ ye video ne u gun mwẹ dẹghẹ mwẹ. Mwẹ ye video. Mwẹ ye video. Why you deny video call? Video call na call na mwẹ mwẹ ladian, mwẹ mwẹ na. Mwẹ mwẹ wẹ ne dẹn ladian. Wow. Mwẹ mwẹ da ya. Mu rre na, mu rre gu mwẹ da, mwẹ yo boyo. Mwẹ yo no gu mwẹ da. Mu rre gu mwẹ gu wẹ pe, o ma ku ẹ. Mẹ ma like a ku ẹ ne, a ma na ku ẹ, mẹ na like. Pick ẹ nian. Pick ẹ nian. Pick ẹ nian. Mu uhe wẹ ne ọ wia ladian. Mu uhe wẹ ne ọ wia ladian. Lare, vbene u ya gbegbe ya gia Torino rẹ. Igho ọga. Igho ọga. Idenu ẹ nian, wẹ worry nian. Asua asua wẹ na. Asua asua jilẹ. Ẹ ye be gue. No problem. Uda kevbe ikọlọ ne a ghi call that 31 billion. Ugbua suma mẹ ne ọ zẹ ye owẹ, wa worry about gbọn. Thank you. Gbogbo o. Wẹ ne ọ khian fian wu ye ra vbe ugbua o. Wẹ yu wẹ kọ. Ugbua wẹ lẹtin mọ ka wu da wẹ party. Wẹ yu wẹ kọ na. Wẹ yu wẹ kọ na. Wẹ ya wẹ kọ na. Wẹ ya wẹ kọ na. Wẹ ya wẹ kọ na. Felicia, Felicia, ne u ke rre ẹvbo, ne uwẹ ke rre ẹvbo, wẹ rent owa. Ne u ke rre ẹvbo, wẹ rent owa. Felicia, ne u ke rre ẹvbo, wẹ rent owa. Ne uwẹ ke rre ẹvbo, mẹ na wẹ ta, wẹ rent owa. Felicia, I ma rhie ẹvbo do gbegbe agia. I ma rhie ẹvbo do gbegbe agia. I ma rhie ẹvbo do gbo ni sa. Iwa, yes na. Nọ rre Nigeria wa lalọ uhe nọ, iwa ti wa lalọ. Uhe rre ne egbe na, uhe bu na ghe uhe rre na lalọ. Ebo ni lalọ, ẹ lalọ wẹ. Ebo ni lalọ wẹ lu sun. Iwọ ti lẹ ro gbọnọ gbegbe agia. Felicia, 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 mu dia nẹ nian. Felicia, amen, amen, amen. Felicia, mẹ i mwẹ ọtẹn vbe ẹvbo ne ọ gbegbe agia. Iwọ, isẹ, isẹ. Ẹfuẹ, ẹkpa o, isẹ. Felicia, mẹ i mwẹ ọtẹn vbe ẹvbo ne ọ gbegbe agia. Ọ ma ya te ma ya gbegbe agia vbe ẹvbo. Felicia. Ena, a lalọ uhe, my sister. Uhe rre egbe. I wẹ te aunty wẹ ni, wẹ bu ọhian gbe, aunty wẹ ni ọ wu lele ra. Aunty wẹ ni ọ wu lele ra. Iwẹ aunty wẹ ni, wẹ te ọhian wu lele ra. Felicia, aunty wẹ ni ọ rre gọ wu lele ra. Uwẹ sẹ. Isẹ, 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 but aunty wẹ ni, aunty wẹ ni ọ khian wu lele ra? Erha ni a lẹ emwi vbe uwa, my sister. My sister, my sister, erha ni a lẹ emwi vbe uwa, erha ni ọ gele lẹ emwi vbe uwa, ọ ghe sa. Ghe, ghe, mummy. Ẹ wo, ẹ wo, ya mu, ya mu, Felicia, lare, ya mu, lare. U ye gbigbi agia, u ye gbigbi agia. Ehe, ilalo enian, wẹ ba. Enian. Udẹghẹ, egbe wẹ wọ, udẹghẹ, egbe wẹ wọ tene. Udẹghẹ, udẹghẹ, my sister, ẹni kiri. La, ọ wẹ avia, la, ọ avia de period, ọ avia de period invite me la, ọ. Wẹ avia de period wẹ invite me. Yo, bọ gunu, igbe agia nọ, igbe agia wẹ ma, igbe agia wẹ ma. Ọba wẹ na hẹ wẹ igbe agia, u yere hẹ wẹ, u gia sọ nọ, wẹ gbe kpo ivbi igbe agia. Felicia, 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 wẹ vbe ye wẹ unu kpo, wẹ vbe ye wẹ unu kpo. Felicia, wẹ vbe ye wẹ unu kpo. Felicia, wẹ vbe ye wẹ unu kpo. Felicia, Felicia, u gha ti, u gha mu address mwẹ ladian, u gha mu address mwẹ ladian. I na sa wẹ, u wẹ wiye Frank. Frank, oh, Felicia, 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 u gha rẹn, una, Felicia, da mwẹ yọ mudia nẹ, ẹ fu mẹ tama. Felicia, da mudia nẹ, Felicia, mudia nẹ, gu mẹ tama kpamọ, gu mẹ tama kpamọ. Wẹ gu ma ye school, Felicia, da mwẹ yọ, wẹ gu ma ye school, da mwẹ yọ na, wẹ ghi little to me. Oh, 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 wẹ ya te hẹ. You see me and you na sister. I tell relate to you. But I give you. Felicia, oh. Felicia, Felicia, da mwẹ yọ, Felicia. Uwẹ, yọ kpa ni u tama, uwẹ, yọ kpa ni u tama wẹ, eh? A da mwẹ yọ mwẹ. Ma yọ nẹ. Ma ni a mudia nẹ. Wẹ ghe ivie na da mwẹ yọ. Iyọn hẹn. Iyọn nẹ. Felicia, da mwẹ yọ mwẹ. Felicia, da mwẹ yọ mwẹ, da mwẹ yọ mwẹ. Iyọn nẹ, I dey hear you. Listen. I dey hear you now, listen. I want talk to you now. Wẹ gi mẹ gu wẹ guan na, da mwẹ yọ mwẹ. Felicia, lahọ, use Osanobua rinmwian wẹ. Lahọ, rinmwian wẹ, beg you wẹ. I use God beg you. You understand? La, wẹ gi mẹ guan na. Mudia nẹ. Da mwẹ yọ nia, wa only stop ni gha mention anywhere. This is the condition that will make me to stop not mentioning your name. Make sure a condition. Gun down, you know, a condition you stop. You know, you got make sure anywhere. You must make sure where we have the address, we have a larger, then we arrest one of my family member. Apart from that one, I ghi mention, wa wẹ, okay, wa wẹ I ghi mention I wẹ. Promise you that. Good. Don't worry. Vbene u ma na wẹ lahọ, I ye Osanobua yan wẹ lahọ rere wẹ. Vbene u ma na wẹ, iran sẹ a ya wẹ ya gu, ya wa mu ẹbọ gu social media na, ya wa mu ẹbọ gu. Vbene iran mu ẹbọ gu, iran mu ẹbọ gu iye uẹ, iye uẹ a lẹ emwi gu uẹ, iran wa lẹ emwi gu uẹ. Lare, Felicia, ku wẹ, eh? Ku wẹ ke ẹbọ ni ogun gbele uwa gbeju ẹgbe ra gbeju ẹgbe ọbo ni. Ọbo ne u khian yo ni. Lare ọ, lare ọ. Felicia, u ma rẹn ne u mwẹ ẹre. U ma, ọbo ne u khian ye ni, ogun khian gbe fi ebi do na mu giẹ. Ku wẹ, ọbo ne u khian, uwa va gbe o. A rhie iwinna ukpo, lare ohun etibi ne ọ wọrre wẹ na, u ya gba ọghe gbe. U ya gba ọghe gbe. U wa gbele ohun ẹvbo, wa gbe ohun ẹvbo kpukpukpukpu. U mwẹ ebe, u ye hospital. Unu wa ọtẹn, unu wa ọtẹn, wa vbe ghi o. Wa vbe ghi na wa yẹ ne ya khin ọtẹn. Unu wa ọtẹn, ọ wẹ imẹ, ọ wẹ sister nọ rre Old Road vbe Ẹgọ. Ah, dikẹ na Old Road vbe Ẹgọ, ne u sun uwu, ma unu, wẹ ba unu wẹ gu ẹguae na.